Paicu a, paicu a, pagay aravac a nia sengsengan tua qadaw. A uri masu, a uri isa sisingan, a tja sinciu, a tja ciukai, ina disuka. Nei, tjaimadju a su picul, a su sulivatjan. Ya na paparangas. Inuli, marama, patarata ni Yisu Kiristu. Amin. 你要救我？救我？對呀。 沒有得早點得走。 沒有了，等一下，我 Nakuya, pakuangin a uri pada yang timadju. 好了，開始。 你們先請，你們先請。 好。不用啊，反正。對呀，你看我們是站好看，我們是標本。到哪裡？ 對，你要放後面。不要放在那邊，另外放在那邊。他在飲料。怎麼樣？這個？新郎，新郎，新娘。Kumasayu a timun a papupungan i sasaw. Nasimapukan ta nu kemanaman a padia. Satjaladjaw, satjaladjaw a vulungan. Mali, mali, kinai adaban, satja kana matevetevel, o ana iyo he. 不能差那一點點。你手這樣會這樣，對。Aicu mavan a tikuza. Za suciu. Aicu mana tepuru. Nu izua aicu a namaitucu a tja cinavu, makaya ki namazepezep a pasamazua taicu tjara rukuzan. Nu kana neka taicu, ika mana kica pila ciukai, ki men a tjiuma, saka mai ki timun a ki pusengsengan. Saka nu izua aicu ki tjen a makaya patagilj taicu a tja sengsengan. Saka ula mun a kemeljang. Saka izuanga aicu a makakaizuazua, ru patagilj anga itjen taicu a kinacukacu nusa tiamadju a tja pacengceng. Aicu ki tja pacuni, ki padriadria aicu a iniravan niamadju, la maretimalji aicu a tja kakudan ka tiamadju. Ljakua pacun aken ka sauni, matu neka nu aya anema zua, tukut, neka nu tukut. Neka nu tukut. Ha? Djavadjavai. Azua pai a matucu na ivu tjai kami raliguan. Kana maruala kana nitjami aras. Kana izua kakara. Ljakua aicu nuka ka ti Cemedas pucekelj anga sematua ta malia nu caucauan. Saka neka ca zua aya. Saka izua pariuk. Tamadang na kasiw a parizung. Tamadang. Saka azua tukut a matucu, nangua' a cema peremun a sawala djavadjavai. 親家，不好意思哈。Neka nu tukut a, ka tjen a makaya sempenu matazua. Saka ru nu capri nazua. Aya, tukut. Izua, izua, neka. Namasan tukut aicu. Iya, iya. U, pai. Malimali, malimali. Aicu anan a tukut. Sinicapar niamadju za cemdas, djadjasu. 那個是他們缺了一個胸脯肉，所以他們要補償。肋骨這邊。 Azua kasiw a siniparizung, izuanga. Aicu a mana tiuma aicu a 1萬塊。Saka ula mun a kemeljang a mapuljat. 那個是鞦韆，因為這邊是頭目的家族，所以他們必須要架這個鞦韆，那就沒有架了，就用錢來代替。Pa'ulid angata. Pa'ulid angata timun a 親家。Mana pasemalaw taicu a nu kinacukacu, 那個親家。 Nia sai kua panjang aya yung marti ban itu si kaki kua sa timun aya pasemalaw tepulai. 好好好。Ai, sangasangasan, izua aicu a dredretan. 陶壺。 Izua aicu a 'ata, mulimulitan, sinipazanga. Dredretan aya men. Izua paran. Izua takit, izua zinauran, izua aicu a itaw a kava, sinilindil tjai Cemedas, izua aicu a vecar, izua talivucu. Pai namakakaizuazua linindil ti Cemedas, padriadria aicu a namaitucu. Pai izua aicu a takit, izua pariuk aya ka kasauni, pai azua lakaraw, izua sa va'u, izua sa saviki, veljevelj, tevus, vasa. Namakakaizuazua, izua azua tinerugus, izua drusa djasip. Drusa djasip, ita djapal, izua re. Aicu ki nu pacuni kamali aicu a itjaladj a vuvung, 'acai izua. Ki nu pacuni nu sauni a mareka nia matjaljaljak. Ki padria ki kumuda aicu a namaitucu a inirava niamadju. Saka pacunu timun a mareka nia matjaljaljak. Azua 'ata pacunu. 現在要檢查聘禮，看有沒有完整。 Sa kinacukacu nusa tja pacengceng. Ki padriadria ki kumuda. 現在在檢查這個琉璃珠是真的還是假的。 Nu pasaliw na tja kalipucuni tiamadju. 如果發現是假的，就要退婚。 Aku pali sa tja maruwa tja sinikana, vatua ivu. 現在男方很緊張哦。是真的還是假的？請公布，頭目。 真的嗎？ 真的呀。 真的假的？ 他說真的啦，真的啦，真的啦。 假的，你要講啊。好，那我那個要給我那麼大的嘛，真的啦。 他們要你們點頭，不要，要一定要。 哎呀，講話。 那我要是個咩 哦，你說聘金啊，20萬啊，聘金。 沒有看到呀，沒有看到呀，在哪裡？在那個普拉達，在那個哦，什麼啊？LV嗎？還是什麼牌子？20萬出現了。 好， 要站起來呀！ 站了啦，已經站了啦。 來點一下，這邊點鈔機，點鈔機。 哎，再少兩張了。 大家平安啊，我們非常高興哦。哎呦啊，這個問題哦， 哎，要照相呢。 頭目跟平民這樣子，哎，有說有笑，哎，這個到哪裡找啊？ 剛才有拍到嗎？給聘禮的時候。沒有， 要照啦，要照。 沒有，沒有。 沒有拍到嗎？啊，姐姐還回去，沒有拍到呀，沒有拍到嗎？這邊都沒有拍到，要到前面來啊，要到前面，要到前面。 來，那個，小朋友，來來來，很多東西哦。那個，請姐姐。 對，檢查是不是展 都出來，都出來。 現在很多那個假的呢，像不要看呢。 等一下，看是不是中央鑄幣廠造的？ 哎呦，好像假的，我看看。今天都點好了，真的是假 的，不是假的。 好，爸爸10萬，媽媽10萬。好，媽媽10萬。 可以嗎？有拍嗎？有沒有？準備好了沒有？ 好，那個包包，那個包包。 好，注意那個包包，注意那個包包。